Jisu khe maiba phrang, ani hayu slaikha. Jisu khe gorom. Juthai. Subung gathar saosi, Saint Jerome sabai re thilangba. Ignorance of Scripture is ignorance of Christ. Grao Dima hala, jini laisi gathar Bible khe jing mithiya thikhala, jing Jisu khe bo mithiphunangya. Gibin graoha, Jisu khe jing mithima nangjaodu thikhala, jing Bible khe mithima nangdu. Odebani diniha jing Bible ni khisa grao thilainang. Ang phurinang Gospel ni phrang, Gospel Matthew rebyaba chapter 5, bono mabua. Subung githimlaiyarao khe nuhi, Jisu hading ha thangba ar khamba. Boni ringyarao subung buthu githimlaihi boni ha phaiba ar bo bonsi khe slingriba. Era jing nudu, grao magin. Jisu hading ha thangba, odehe khamdada slingriba. Bible ha jing naji nudu, basao basao, butha de buni ortho de baini thudao, odebani ang ibuni ortho khe khisa dini thirima nangjaoba. Jisu dongbani jugni baothai buthula edehe, hading khrohala, Madai dong, ode busi baore, odebani Abraham, Moses, Elijah buthu, Ishwar Madai jang goron laima thikhala, Madai huma thikhala, busi hading khroha gasa thangre, ode oraha Ishwar Madai jang goron laire. Odebani Jisu hading khroha thangba, buni ortho, ede ning hading khroha thangba ole niya. Sabo Madai dongyaba, Ishwar Madai dongyaba, hathaniya thangba. Odehe duha bu naji grao thirima, ora hading basaoha thikhala, Ishwar Madai ni grao thirima. Bu subung ni grao niya, sabo Ishwar Madai ni grao khese thiriba. Odehe magin baha bu khamdada se slingriba. Buni, Jisu dongbani jugni baothai hala, hojarao, dormoni ringyarao buthu. Asaba slingrima thikhala, hemsining nangyaba khe slingrima thikhala, busi khamdada se slingriba, songdada slingriya. Songdada busi gathar laisi khe phure. Thikhabo, asaba ham nangdaoyaba, nangdaothaoyaba khe slingrima thikhala busi khamdada se slingriba. Odebani duha Jisu ora hading khro thangdada, ora khamhi slingriba, buni ortho la, bu duha slingriginyaba grao hemsining nangyaba, odehe ham important. Ode hading khroha Jisu naji slingriba thikhala, khajathaini gibi yabani graothai khe slingriba. Oraha naji naji thidu jing duha phuri khnalainang. Sere beseha dukhisa thihi jar khe tharmaire, bonsi khophal hambi, sorgoni raji bonsi ni se. Beseha dukhisa thihi sere jar khe tharmaire. Dukhisa la jing saosibo jama mijingya, rang dongma mijingdu, gnang jama mijingdu, noh ha buthu dongma, bangma mijingdu na. Ar hambo hambi, dongma bo nangdu na, gnang jama nangdu, habsao dongba la. Thikhabo, jing beseha dukhisa jama nangre. Ibun ortho la naji, beseha dukhisa la naji? Beseha dukhisa ni ortho jakhala, jinha rang dongla phure, girila phure, noh ha buthu bangla phure, bangyala phure, thikhabo, jing beseha dukhisa thikhala jing Madai niha staing phama. Ishwar Madai niha staing phama. Ana dongba side, Ishwar Madai riyaba se, thihi mithilama, ode Madai khe hamjaoma rilama, Madai ne jar ni khasaoma yaophalama. Bukhe se beseha dukhisa thiba. Jiniha mochi girila phure, ar bangla phure, thikhabo jing Madai khe nangjaoya, Madai khe man khlaiya, jar khe sin baoba, ui thikhala jing la beseha dukhisa niyakha. Odebani Jisu thidu, nisi na dongla phure, girila phure, nisi gnang jala phure, dukhisa jala phure, thikhabo, nisi Ishwar Madai niha staing hi dong. Nisi na dongba side Ishwar Madai se, buni yaosandi se nisi maiba, nisi na dongba, ode thi mithi, ode thikhase jing khophal hamma, hamthai maima, ode sorgoni raji jini jama, bonsini jama, ode thihi Jisu thiridu. Magin baha, sere khaha dukhu nangre, bonsi khophal hambi. Jing saosibo dukhu nangma de hamjaoya. Jing khaja iding dongma mijingdu na. Thikhabo Jisu thidu, sere khaha dukhu nangre. Najini dukhu nangba? Bukhe jing mithima nangdu. Jarni phap ni khlai sere dukhu nangre, jar hamya khusi dangyaba, gajaiyaba, mlai khe sijinaikha, mlai khe thokinaikha, mlai khe hamya hamya thinaikha, ar hamya khusi dangbainaikha, brabaya khaojibainaikha, olei na. Oleiyaba khe jarni gajai khe jarni phap ni basao ha sere jar khe dukhu nangre, ode khaphinma nangjaore, bonsi de khophal hambi olei thidu. Odehe Madai bonsi khe waimu phoron nang. Jing aslai gajai khabo, phap dangla khabo, jini phap bangla khabo, jing khaphinma nangjao hi Jisu niha thangdada, jing khaphindu thikhala, Madai jing khe phoron nang, jini gajaiyaba, jini phap buthu khe bo maph khlaidada, jing khe hayu gadain rinang, jini khadukhu khe bo, jini waimu khe bo phoron nang. Na, odebani khaphinma nangre, jing jarni hamyaba khusi dangyaba buthu, jarni phap ni khlaihi jing dukhu nangma nangre. Ar bangbi kho, thikhabo sainsi la khrip la thitharba la laolang lama se, odebani dini de ebo magin khe mangmang ang thirinang, phaiginyaba video ha gibin khebo thiphalang nang. Thikhabo naila, jing beseha dukhisa jama nangre, jing jarni phap ni khlaihi, jarni gajai ni khlaihi, hamya khusi dangyaba ni khlaihi jing khadukhu nangdada khaphinma nangre. Ode thikhase sorgo ha jini jama, habsao habo jing khajasi dongphuma, odehe mlai jangbo jing milihi dongphuma. Odebani ebo Jisu ni khajathai gibi aban grao khe jing hamsisi khaha dengdada jing yaowaima nangre.